बैरी कोरोना आ गौ रे, कर दौ बंटा ढारो, ओ भैया कर दौ बंटा ढारो, बैरी कोरोना आ गौ रे, कर दौ बंटा ढारो, ओ भैया रे कर दौ बंटा ढारो। बैरी कोरोना आ गौ रे, कर दौ बंटा ढारो, आए हाय रे, कर दौ बंटा ढारो। कोविड-19 यानी कोरोना वायरस के संक्रमण खां रोकबे के लाने, कोरोना महामारी खां रोकबे के लाने चलाए गए ई कार्यक्रम जी को नाम है एक जंग जिंदगी के लिए। सुनबे वाले सबई भैया बहनन खां अपने शंभू भैया और नंदनी बहन की राम राम। देखो नंदनी बहन, अबे हम आ रहे थे तो इत्ती खूबई उमस है। बिल्कुल। बरसात को जो टाइम है, सावन को महीना चल रहो है, हरियाली बढ़िया हो चाहिए, लेकिन वो अबे छतरपुर में जो नहीं दिख रहो। गर्मी इतनी है कि गर्मी के मारे जान सी निकल रही। बिल्कुल शंभू भैया, देखो तो चारों तरफ धूल सी उड़ रही। बिल्कुल भाई, एक कहावत बुजुर्गन ने कही थी कि जेठ चले पुरवाई और सावन धूल उड़ाई। जेठ के महीना में देखो पुरवाई चलत रही, पानी बरसत रहो, थोड़े थोड़े बादल होत रहे, तो देखो सावन में तो सूखा नजर आ रहो। बिल्कुल, पानी बरस ही नहीं रहो। और एक चीज और परेशान करे है कोरोना महामारी। जहाँ देखो जहाँ कोरोना महामारी की चर्चा हो रही। बिल्कुल, जा कोरोना महामारी देखो दुनिया भर में छाई हैगी और जो वायरस देखो खत्म करवे के लाने अपने भैया बहनन को भी कोशिश करने है कि जा महामारी देखो फैल ना पावे देश भर में, है। कितनी नौनी बात है कि जा महामारी फैल ना पाए, के बचाव के लाने मुख्य तौर पे अपन खां साफ सफाई को ध्यान रखने। बिल्कुल, और देखो अपन को घर से बाहर नहीं निकलने है, अगर घर से बाहर जा रहे हैं कछु काम के लाने तो देखो अपन को मास्क लगाउने। मास्क, कित्ती नौनी बात है, मास्क को मतलब है मेरा आपका सुरक्षा कवच। बिल्कुल, देखो अपन ने कितनी अच्छी तो बताई। मास्क को मतलब है मेरा आपका सुरक्षा कवच। जैसे अपन मास्क लगाए तो आपको संक्रमण दूसरे, हमें नहीं आ सकत। बिल्कुल। और हमाओ संक्रमण तुम्हें नहीं जा सकत, यदि दोनों भैया बहन मास्क लगाए हैं। बिल्कुल, तो देखो जो जरूर लगाउने अपन खों, है। मास्क लगावे में गावदी नहीं करने। पहली बात तो देखो घरई में रहने, जो महामारी को समय चल रहो। और महामारी के समय में जहाँ लाखन मौतें हो रही, अपने देश में भी मरवे वालन की संख्या हजारन में पहुँच गई और रोज हजारन भैया बहन ई के बीमारी से ग्रसित होके बीमार हो रहे, तो अपने खां ज्यादातर घरई में रहवे की कोशिश करने। अपन को देखो घरई में रहने और भीड़ भाड़ वाली जगह में बिल्कुल नहीं जाने। हैं? बिल्कुल। और ना हाट बाजार जाने ज्यादा जिते भीड़ भाड़ होए। अपन देखत आ रहे सड़कन पे देखो कितनी भीड़ भाड़ है और भैया बहन ऐसे ही चले जाए बिना मास्क लगाए। हाँ, तो भीड़ भड़क्का वाली जगह में जब तक बहुतई, बहुतई, बहुतई जरूरी ना होए, तब तक नहीं जाने। अब हाट बाजार है, अरे हफ्ता 15 दिन में एक दिन कछु ले आओ अपने काम काज की चीजें, रोज उते जावे की जरूरत नहीं है। बिल्कुल, देखो, खास तौर से अपने छोटे बच्चन को भी नहीं लुआ जाने, जोन 10 साल से कम उम्र के हैं। हाँ, देखो, मोड़ी मोड़न को खास ख्याल रखने हैं, काय नहीं ले जाने, काय से कि उनमें जो है रोगन से लड़वे की उतनी ताकत नहीं होत। बच्चा तो बच्चा ही होत ना। बच्चा तो बच्चा ही होत। देखो, अपने घर में बूढ़े भी होत हैं बुजुर्ग, तो उनको भी बाहर नहीं निकालने आए। क्या बात है। उनमें भी देखो रोग रोधी क्षमता कम होत। बिल्कुल। अपने प्रधानमंत्री जी ने भी कहो तो जब सात वचन जनता से लए थे उनने कि अपने बूढ़े बड़न की सेवा करने हैं और बूढ़े बड़न को खास ख्याल रखने हैं, काय से कि 50, 55 या 60 की उम्र में रोगन से लड़वे की ताकत जो होत है भैया बहनन में, वो धीरे धीरे कमत जात नंदनी बहन। बिल्कुल भाई। शंभू भैया, देखो अपन ने कितनी अच्छी जानकारी दई, बताओ हैगो कि देखो बुजुर्गन की सेवा करने। और एक बात को जैसे रोग रोधी क्षमता की बात चल रही, तो अपन खां सबई भैया बहनन खां जा कोशिश करने है कि रोगन से लड़वे की ताकत जो है विकसित करने हैं। बिल्कुल। ऐसो कछु खान पान राखने हैं, ऐसो कछु काम करने हैं कि रोगन से लड़वे की ताकत बनी रहे। देखो, सुबह से अपने अच्छो नियम टेम से रहो। बिल्कुल, खान पान अच्छो हो चाहिए, नेम टेम हो चाहिए। एक चीज जो बहुत ही जरूरी, नंदी बहन हमने महसूस करी, घर में देखो सुख शांति भी बहुत चाहिए। सुख शांति है तो देखो खान पान सही रहे। बिल्कुल, सुख शांति से जो है खाओ गओ खाना लगत है और रोगन से लड़वे की ताकत देत। बिल्कुल। अब पता चलो कि घर में रोज झांय झांय हो रही, चें चें हो रही, किलकिल हो रहो, तो उसे का होत कि सबई भैया बहन टेंशन में रहत। बिल्कुल, तो इसे का रोग रोधी क्षमता बढ़े है। अपन को देखो, रोग रोधी क्षमता बढ़ावे के लाने फल फूल भी खाओ चाहिए, मौसमी फल हैं, देखो अबे खूब मौसमी फल आ रहे, वे खाने। अपन को देखो रात के जैसे चना फूल भी डाल दे, घर में चना है, मूंग है, तो जे जैसे थोड़ी अंकुरित हो गए तो वे खा लो, तो बिल्कुल। अपने शरीर में पौष्टिकता बनी रहत और रोग रोधी क्षमता तो बढ़त ही है। बिल्कुल, यानी अच्छो खान पान जरूरी तो है, लेकिन मान लो अपने घर में कछु नहीं है, तो जो कछु है वो सुख शांति से खाएं। जैसे कि अपन ने बताओ, चनई फुले देओ या थोड़ी मूंग डाल देओ, थोड़ी और गेहूं डाल देओ, थोड़ी और दाना डाल देओ, जब अंकुरित हो जाएं, तो अंकुरित आहार में देखो रोगन से लड़वे की ताकत बढ़त। अगर जो नैया कछु तो अपनो सूखो रूखो, लेकिन सुख शांति से खाओ। सुख शांति से खाओ, लड़ाई झगड़ा नहीं करो, काहे से टेंशन ही सबई बीमारियन की जड़ होत और रोगन से लड़वे की ताकत खतम होत। कछु भैया बहनन की आदत होत के तनाक सो तिल को ताड़ लेके बैठ जात ही लड़वे के लाने। बिल्कुल, तो लड़ाई झगड़ा नहीं करने, घर में रहवे के लाने अपन ने कहो तो इको मतलब जो नहीं कि घर में महाभारत मचाए रहो। घर में सुख शांति से रहो, जो कछु है खाओ पियो और अपनी रोग रोधी क्षमता बढ़ाउत रहो और कोरोना वायरस का देखो हरावे की दिन रात कोशिश करो। बिल्कुल, तो अपन को देखो कोरोना वायरस को हराने है और कोरोना वायरस की जंग को जीतने है। बिल्कुल, ई जंग का जरूर जीत है। नंदी बहन देखो, अब मन हो रहो, बतकाओ तो अपन आगे करत रहे हैं। और बारी है अब गीत संगीत की। काहे से गीत संगीत भी बहुत ही जरूरी है। और हम अपने ई कार्यक्रम में देखो, कोरोना वायरस, कोरोना महामारी से जुड़े कछु लोक रचनाकार, लोक गायकन के लोकगीत प्रसारित करत रहत। तो देखो, आज हम अपन का सुनवा रहे चतुर्भुज अहिरवार जी को गाओ जो कोरोना लोकगीत। तो ल्यो पंचो सुनो चतुर्भुज अहिरवार जी को गाओ जो कोरोना संबंधी लोकगीत। बे का कछु अपन का दिशा निर्देश दे रहे, का कछु सावचेती के लाने कह रहे, ल्यो सुनो। ए भैया भीड़ में ना जाने, भैया भीड़ में ना जाने। इसे बच के राने हो हो, इसे बच के राने भैया, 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 भैया भीड़ में ना जाने, भैया भीड़ में ना जाने। साफ सफाई घर में राखो, कूड़ा कूड़ादान में डारो। साफ सफाई घर में राखो, कूड़ा कूड़ादान में डारो। काकी खासम जाने हो हो, काकी खासम जाने भैया, भैया, भैया भीड़ में ना जाने, भैया भीड़ में ना जाने। महामारी से ना घबराने, 1 मीटर की दूरी बनाने। महामारी से ना घबराने, 1 मीटर की दूरी बनाने। मास्क लगा के जाने हो हो, मास्क लगा के जाने भैया, भैया भीड़ में ना जाने, भैया भीड़ में ना जाने। ना काऊ के हिरका बैठो, ना काऊ के हिरका बैठो, अगर बैठ रहे दूर खा बैठो, अगर बैठ रहे दूर खा बैठो। कोरोना का ऊके हिरका बैठो, अगर बैठ रहे दूर का बैठो। गोलू सब समझाने हो हो, गोलू सब समझाने, भैया भीड़ में ना जाने, भैया भीड़ में ना जाने। महामारी से ना घबराने, 1 मीटर की दूरी बनाने। महामारी से ना घबराने, 1 मीटर की दूरी बनाने। मास्क लगा के जाने हो, हो। मास्क लगा के जाने भैया, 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 भैया भीड़ में ना जाने, भैया भीड़ में ना जाने। इसे बच के लाने हो, हो। इसे बच के लाने भैया भीड़ में ना जाने, भैया भीड़ में ना जाने। इसे बच के लाने हो, हो। इसे बच के लाने भैया, भैया, भैया भीड़ में ना जाने, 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 भैया भीड़ में ना जाने। हाँ भैया बहन हरो, देखो अबे अपन ने चतुर्भुज अहिरवार को जो कोरोना पर आधारित लोकगीत सुनो। बिल्कुल, देखो कितनी नौनी बात नंदी बहन कही गई थी कि कोरोना वायरस आओ है और इसे सावचेती बहुत ही जरूरी है। और का का चीजें करने, हम अपने कार्यक्रम में रोज बताउत रहत भैया बहनन का, तो सावचेती बहुत ही जरूरी है। और कोरोना वायरस से देखो घबरावे की जरूरत नहीं है कि घबरावे में पता चलो और हारी बीमारियां पैदा कर लो। बिल्कुल, देखो कोरोना वायरस आओ है तो ई दुनिया से जरूर जेहै अपन को, लेकिन घबराउने नहीं है अपन को। देखो जो कछु दिशा निर्देश बताए गए उनको पालन जरूर करने हैं। बिल्कुल, जो दिशा निर्देश बताए गए उनको पालन करने हैं। और दिशा निर्देश भी ऐसे कोनो बहुत कठिन नहीं है कि जिनको पालन ना कर सकें। अब जैसे अपन ने बताओ मास्क लगाओ, अरे भैया जब बाहर निकल रहे हो तो मास्क लगा लो। जब घर में आ गए तो हाथ अच्छी तरह से धो लो साबुन पानी से रगड़ रगड़ के। बिल्कुल, तो हाथन की साफ सफाई। हमेशा से अपने बूढ़े बड़े कहत रहे, हाथन की साफ सफाई करो। बिल्कुल, और सोशल डिस्टेंस को भी पालन करने हैं। देखो, 2 गज दूरी बहुत ही है जरूरी है। बिल्कुल, प्रधानमंत्री जी ने भी कहो है कि 2 गज दूरी बहुत ही है जरूरी, बनाए राखो, हाथन की साफ सफाई को ध्यान राखो और साथ ही साथ जो है मास्क लगाए रहो, तो कोरोना वायरस तुम्हारो बाल बांको ना कर पाए। बिल्कुल, कोरोना वायरस तो अपनी ही दुनिया से भगई जेहै फिर। तो कौन कौन चीजन को देखो नंदी बहन, भैया बहनन खां ध्यान राखने हैं? मास्क लगाए रहो और सैनिटाइजर करत रहो और देखो सोशल डिस्टेंस। बिल्कुल, ये तीन चीजें, जेखां अंग्रेजी में, शॉर्ट रूप में कहो गओ SMS, यानी SMS को पालन करत रहो, स्वच्छता, मास्क और सोशल डिस्टेंस। बिल्कुल, तो कोरोना वायरस कछु बाल बांको ना कर पाए। ईसे पहले नंदी बहन लोकगीत से पहले अपन चर्चा कर रहे थे कि रोग रोधी क्षमता बढ़ाबो बहुत ही जरूरी है। काहे से रोगन से लड़वे की ताकत होए, तबही तो अपन देखो स्वस्थ रहें। रोग रोधी क्षमता बढ़ावे के लाने देखो नियम टेम भी जरूरी है। हाँ, नियम टेम को मतलब खान पान के साथ साथ सुनिश्चित दिनचर्या हो चाहिए। सुनिश्चित, हाँ, देखो सुबह। भाई, खान पान को टाइम निश्चित होए, साथ ही साथ जो है सुबह उठबे और सोबे को टाइम भी निश्चित होए। बिल्कुल, जा नइयां के दिन ऊरे तक फों फों करके सोत रहो। बिल्कुल, फों फों करके नहीं सोने, दिन जब सूरज उगवे से पहले तो हर भैया बहन खां जो है जग जाने हैं। भाई, एक कहावत है ना, सुनी होए अपन ने, कहूँ पढ़ी होए। Early to bed, early to rise, make man healthy, wealthy and wise। यानी रात के जल्दी सो जाओ और सवेरे जल्दी उठ जाओ। वो आदमी की तीन चीजें बढ़ती हैं, मेक मैन हेल्दी, स्वास्थ्य बढ़त, वेल्दी, धनवान होत और बुद्धिमान भी होत। बिल्कुल, देखो अपन ने कितनी नौनी बताई ये बातें, तो देखो भैया बहनन खों जा पालन जरूर करने को है। बिल्कुल, मैं अक्सर देखो है कि कछु मोड़ी मोड़ा, सबई तो नहीं, देर रात लो जगत रहत, 12 बज गए, 1 बज गओ रात के, और फिर जो है आराम से 12-1 बजे लो दिन में सोऊत, तो देखो वो दिनचर्या कोनो अच्छी नहीं है। बिल्कुल नहीं, तो देखो दिन में तो अपन को सुबह से माने दिन ना ऊर पाए, अपन को जग जाने। हाँ, तो ऊसे रोग रोधी क्षमता बढ़त। सुबह से घूमो फिरो, देखो सुबह की ठंडी हवा देखो अपन के शरीर को भी लाभदायक होत है। बिल्कुल, डॉक्टर की दवा और सवेरे की हवा बराबर बताई गई है। बिल्कुल, तो अपन को देखो जा दिनचर्या भी सुधारने है। दिनचर्या सुधारने और साथ ही साथ देखो, आयुष मंत्रालय ने कछु दिशा निर्देश दए भैया बहनन खां। बे का दिशा निर्देश है कि दिन में कम से कम 10-15 मिनट सूरज की धूप जरूर लेओ। काहे से सूरज की धूप में जो है जब पड़त शरीर में तो रोग रोधी क्षमता बढ़त, रोगन से लड़बे की ताकत बढ़त। रोग रोधी क्षमता तो देखो अपन को बढ़ाउनेई है। और देखो सुबह से उठ के कुल्ला मुखारी करके अपन को देखो नन्ने पानी भी पीने। बिल्कुल, बुजुर्गन ने जो कहो है वो कहावत अपन कह रही थी, कौन सी कह रही थी? नन्ने पानी जो पिए, हर्र भूंज नित खाए और दूध की ब्यारी बे करें, वैद घरे ना जाए। बिल्कुल, ये तीन चीजें जब अपना लेओ जिंदगी में तो हारी बीमारियां अपन से दूर ही रहें। बिल्कुल, तो देखो जी अपन को अपनाउना जरूर है। और कोरोना वायरस से बचबे के लाने जैसो कि सुनिश्चित दिनचर्या बताई, वो बहुत ही जरूरी है। संगे संगे देखो योग भी करने चाहिए। योग है, प्राणायाम है, कसरत है। योग है, प्राणायाम और कसरत, ये सबई चीजें अपन करत रहे हैं तो देखो रोग रोधी क्षमता तो अपने शरीर में बढ़ी रहे है और देखो कोरोना वायरस से अपन जीत जे हैं। कोरोना वायरस की जंग खां जीतबे के लाने एक चीज नंदनी बहन और जरूरी है, बा का है, कछु भैया का करत, नशा पता। बिल्कुल भैया, देखो अपन ने सही बताई, तो नशा पता अपन खों नहीं करने हैं, नहीं तो नशा पता जो कोई करत तो देखो गली में सड़क पे चल रहे, इते थूक दओ, उते थूक दओ, तो ऊके छींटा देखो संक्रमित भैया बहनन खां अपने शरीर में उचकत हैंगे, लग जात है छींटा उचकत, तो देखो अपन संक्रमित हो सकत हैं। बिल्कुल, तो गुटखा, तमाकू, पान, सुपारी जो अपन ने कहो कि ये थूका थाकी वाली चीजें खाए ही ना। पहली बात तो, बिल्कुल, थूकबो कोनो अच्छी चीज नहीं है। अच्छी चीज नहीं आ जा, और अपन खों जो खाने ही नहीं आ, नशा पता नहीं करने। हाँ, नशा पता तो कोनो तरह को अच्छो नहीं होत। नशा नाश की जड़ वाली कहावत अपन ने सुनी ही होए नंदनी बहन। बिल्कुल, हाँ, नशा नाश की जड़ होत। तो नशा नाश की जड़ है, तो नशा पता नहीं करने, कोरोना वायरस से बचने हैं, अपनी रोग रोधी क्षमता बढ़ाने हैं, तो नशा नहीं करने। और देखो, आयुष मंत्रालय ने कछु जो है दिशा निर्देश जारी करे, आयुष मंत्रालय भारत सरकार ने। वो में कई तरह के काढ़ा दए, जिसे अपनो जो है रोग रोधी क्षमता बढ़त और गरो गरम रहत। बिल्कुल। तो बे काढ़ा बना के पीने, जैसे तुलसी है, लौंग है, अदरक है, दालचीनी है, जे मिला के इनको काढ़ा बना के यदि चाय की तरह पिए तो इनमें रोग रोधी क्षमता और बढ़े। हल्दी है, जैसे दूध में हल्दी डार के पी सकत, गुनगुनो बिल्कुल, करके। हल्दी डाल के गुनगुनो दूध करके, वैसे भी अपने बूढ़े बड़े पहले बताउत रहे कि जुकाम उकाम जब हो जात तो उन्होंने हल्दी डाल के दूध पी लइए और ठीक हो जाए रात भरे में। बिल्कुल। तो वही कारण है, हल्दी जो है ना रोग रोधी होत, साथ ही साथ रोगन से लड़बे की ताकत देत। बिल्कुल, तो जो अपन घर रात के जरूर पीने हैं रात में। ये सबई चीजें अपन अपना हैं, आयुष मंत्रालय ने जो बताई हैं, तो देखो रोग रोधी क्षमता भी बढ़े, अपन कोरोना महामारी की जंग खां जीत पाएं। और नंदनी बहन देखो अब बारी है गीत संगीत की, और वर्षा को टाइम चल रहो है, वर्षा के टाइम देखो जगह जगह कजरी है, मल्हार है, राछरे होत। गीत हैं, बिल्कुल। राछरे होत। तो देखो अब हम भैया बहनन खां एक ई टाइम पे राछरो सुनवा रहे, ई खां गा रहे भैया पन्नालाल असर जू। तो ल्यो सुनो पंचो। चंचल तोरे नैन, नैन कजर जिन डारियो, गोरी नैन कजर जिन डारियो। चंचल तोरे नैन, नैन कजर जिन डारियो। नजर देने दारियो, चंचल तोर नैन, नैन कजर देने दारियो। गोरी हंसे हंस के बोल अपने बोलियो, बोले हंस हंस के गोरी दो बोलियो। मीठे लागे तेरे बोल, नैने गजर जेने मारियो। मीठे लागे तोरे बैन, नैने गजर जेने डारियो। मीठे लागे तोरे बैन, नैने गजर जेने डारियो। मुख चंदा सो मन मेरे बसो, मुख चंदा सो मुख मन मेरे बसो। काटे कटे तई नरेन, नैने कजर जेन डारियो। हाँ गोरी नैने कजर जेन डारियो। ये चंचल तोरे नैन, नैन कजर जेन डारियो, गोरी नैन कजर जेन डारियो, हाँ गोरी नैन कजर जेन डारियो, हाँ गोरी नैन कजर जेन डारियो, हाँ गोरी नैन कजर जेन डारियो। हाँ भैया बहन हरो, देखो, अबे अपन ने वर्षा के टाइम पे देखो, जो सावन को महीना तो चलई रहो, और देखो कित्तो अच्छो जो राछरो सुनो, गा रहे थे भैया पन्नालाल असर जू। हाँ, नंदनी बहन, देखो गीत संगीत से जो का होत कि मन स्वस्थ होत, और जब मन स्वस्थ होत ना, तो तन तो स्वस्थ अपने आप ही रहत। बिल्कुल, जैसे अपन ने बा कहावत नहीं सुनी कि मन चंगा तो कठौती में गंगा। बिल्कुल, मन खां अपन खां चंगो करके राखने, मन चंगा करबे के देखो तरीका है, जैसे संगीत है, संगीत से मन चंगो रहत, खुश रहत, और मन खुश रहे तो तन अपने आप ही खुश रहे। बिल्कुल, देखो मन खुश करबे के लाने देखो अपने घर में देखो सुख शांति भी बहुत चाहिए। हैं? बिल्कुल, मन खुश करबे के लाने एक चीज और जरूरी है कि अपन हारी बीमारियन से बचे रहें। अब पता चलो हारी बीमारी शरीर में आ गई, मन कैसे खुश होवे? पता चलो रोग राई है, दर्द हो रहो है, तो मन तो खुश नहीं हो सकत। तो देखो अपन खों जांच भी करवाउने, डॉक्टर भैया बहनन की सलाह लेके स्वास्थ्य। हाँ, उसे जो है, जांच तो करवाना ही है, साथ ही साथ अपने डॉक्टर खुद ही नहीं बनने। हाँ, बिल्कुल, डॉक्टर भैया बहन के पास जाके मर्ज की जांच करवाओ। अब मान लो कोरोना के लक्षण प्रकट भए, या सर्दी जुकाम है, या खांसी आ रही सूखी, या सीना में जकड़न सी है, सीना दर्द कर रहो, या खास तौर से सांस लेवे में तकलीफ हो रही, तो ईमें कौनो ऐसो नहीं करने कि अपनी महामारी का, बीमारी का छिपाओ। बिल्कुल, और जा नहीं करने के घर में धरी गोली दवाई सो बेई खा लेने। हाँ, कछु भैया बहनन की आदत होत, उनने का फलाने डॉक्टर ने फल लिखी थी, अरे चलो वही खा लेओ। तो देखो, कोरोना के मामले में बहुत सावचेती बरतने। बिल्कुल, देखो, जो कोरोना को काल चलई रहो, तो ई में अपन को गाँव दी निकलने, तुरंत ही अपने डॉक्टर भैया बहनन की सलाह लेके उनसे जांच करवाउने। और खास तौर उन्हीं की सलाह से दवाई लेने। और खास तौर से, हाँ, बिल्कुल, दवाई उन्हीं की सलाह से लेने। कोरोना वायरस से बच सकत हैं। बिल्कुल, कोरोना वायरस के बचवे के, कोरोना महामारी से बचवे के कई तरीका हैं, उनको भैया बहनन का पालन करत रहने हैं। और देखो, अब बारी है एक और लोकगीत की, और जो लोकगीत देखो, बरसा लोकगीत है। बरसा को टाइम चलई रहो है, वो बात दूसरी के छतरपुर में देखो, अबै कमई बरसात भई है, लेकिन बरसा लोकगीत गा रही हैं बहन नीलम तिवारी। तो सुन लें इनको गाओ। बिल्कुल शंभू भैया, लो अपन सुनो और अपनी पंच सुने जो लोकगीत। छाए री मोरे अंगना में बदरा, छाए री मोरे अंगना में बदरा। उमड़े घुमड़े घन गरजन लागे, उमड़े घुमड़े घन गरजन लागे, पवन चलत पुरवाई री मोरे अंगना में बदरा छाए री मोरे अंगना में बदरा। नन्ही नन्ही बूंदियन मेघा बरसे, नन्ही नन्ही बूंदियन मेघा बरसे, कारी घटा घिरे आई री मोरे अंगना में बदरा, कारी घटा घिरे आई री मोरे अंगना में बदरा, छाए री मोरे अंगना में बदरा। दादुर मोरे पपिहरा बोले, दादुर मोरे पपिहरा बोले, कोयल शोर मचाए री मोरे अंगना में बदरा छाए री मोरे अंगना में बदरा। देखो भैया बहन हरो, नीलम तिवारी जू ने कितनो नौनो बरसा लोकगीत सुनाओ। जब बरसा की ऋतु आउत तो देखो चारों ओर का कछु बदलाव होत, मोर बोलती, पपीहा बोलत, मेंढक टर्र टर्र करत, चारों तरफ हरियाली होत, खुशहाली होत। सावन को महीना चलई रहो है और खुशहाली लावे के लाने जरूरी है कि देखो ये कोरोना महामारी को जो नंदनी बहन संकट चल रहो है, ईसे अपन का पार पाने हैं। काहे से सारी खुशियाँ गायब हो जाती जब कोरोना को नाम सुनत अपन। बिल्कुल सही कह रहे अपन। अब देखो कार्यक्रम को हो रहो टाइम नंदनी बहन, तो अपने शंभू भैया और नंदनी बहन खों देव आज्ञा। राम राम। बेरी कोरोना आ गौ रे, कर दौ बंटा ढारो, ओ भैया कर दौ बंटा ढारो। बेरी कोरोना आ गौ रे, कर दौ बंटा ढारो, ओ भैया रे कर